You understand? I give you all the mic. That first time I carry this car. You know, snap on top, but you put on the camera and go. That first day, guy, come. Now I have one more team. Something like this. Sir? Ibi ken yô, ngu ten na yô, man. Or wase, me kwagh soo nana? Or penda kwagh nana hana? Ngu live? Ka foto? Een, video. Nahan ka shima nana? So no penda hana hana? Nahan mo da va kwagh la, mo lu van nahan. Mo lu van nahan. Mo lu van nahan zan zan. U gba ga. That's what will happen. Bring it here.